Lugurao, olening majang sikhlai masi kharmin khnari abnang. Buni sgang thawa khrip khebo juthai thiladu. Sainsi khali bupha basa saphagin jang gorai masi labure noha. Obaha bupha himhi phaire ode basa khe gorai ha garire. Phaiyaba lama ha nolai maibure. Bo nolaini subung nuhi thilaire. Hu go nayasang. Bupha grasa khe himridu. Basa aram jang gorai ha gahi phaidu. Ai, bupha khe kesa bo maya nangyana. Bosini grao khe khnahi basa goraini phrang akhai hi bupha khe garibure. Olening kesa thanghi nolai masi maibure. Bo nolaini subung nuhi thilaibure. Hu go nayasang bosi khe. Bupha aram jang gorai gadu. Basa khe himridu. Basa khe khasaosibo jajaoya. Bo buthuni grao khe khnahi bupha goraini phrang akhai labukha. Ode saphagin bo gayakha. Himhi thanglare. Ode gorai khe silangre. Olening subung buthu bosi magin khe nuhi thilaibure. Hu go nayasang, gorai dongba habo gini jang himhi thangdu. Gala baringya. Ai, bosi magin de gibir sdo. Bo buthuni grao khe khnahi saphagin jang gorai ha gahi thanglabure. Kesa yahon ha olening lama ha subung buthu jang goron laire. Olening subung buthu thilaibure. Ho go nayasang bosi khe, gorai masi haning gini gini gadu. Bosi magin de mi khe khasaosi jajaoya. Bosini grao khe khnahi bupha basa saphagin ni bokhro hamyakha. Ode gini jang thilaikha. Ai, malaini grao khe khnahi khnahi jing noha soi phunang niyakha. Ode jahi malaini grao khe khnayahi gini jang aram jang gakha. Thanglakha, noha soikha. Lugurao, ebo kharmini phrang masi slingba maidu je khrip subungni grao khnama nangya. Bili subung dongba khrip bo gibin gibin grao thimase. Ode ebo habsao ha khrip khe khajasi dengphuya. Obani ning nadi khe jajaodu hamjaodu, nini phaida jadu, bo khe sining hamsi baothai hi khusi dang. Subung de dini gibin dakhna gibin thihi ning dongmase. Obani malaini grao khe khnayahi jani khusi ha hade lama nangdu. Lugurao, next olening majang sikhlai kharmin labubunang. Dini erahaning jamri ladu. Juthai. Lugurao, ani ebo kharmin khe hamjaokhade nisi khrip bo share khlailai. Nini lugu bo nuthing ode kesa gibin daothing.